Hello lugurao, jinin khobor de na ekdom hambi. Nadi thikhala ang khud gan rajab laginyabani, odehe ang rep laiyabani ang na khrep daji, odehe music la phayakho. Do release khlaima jaba music hama, release bo khlaima baodu ang. Ebo gan khe, odehe singer la bra release khlaimane nangba bangbi, khrep daji. Odehe nisi first time ani channel ha phaiba thikhade, subscribe khlai dada nisi dathang. Odehe nisin channel ni link khe bo hai. Angbo nisin khe channel khe subscribe khlainang. Jing Dimasarao help khlailaima nangdu na, saosin basao saosi, saosin basao saosi. Ode share khe khlaima daola, ang nisin khe bo share khlaina, ang khe bo nisi share khlai. Ode awas hamdu hamya nisi haikho, ode dohala jing direct se recording khlaiba na. Malai gibin singerrao gan rajabyarao la mic hamba hamba rajabdu, ang direct mobile bai record khlai dada haidu. Nisi beje jarodu comment nari. Thikhala de gibin, mane Hindi subung naiginyaba bo dong na, bosibo bujima nangma, nadi thiba channel khe la khrep bo naidu. Odebani, ani lugurao subscriber bo mane gibin subung bo bangbi, Dimasa niyarao bo. Bangbi mane ani channel ha bili subscribe bangba na gisa sining. Bukin bangjaola bo dao hisab de. Nisi help khlai ar bangdao nangkho. Odehe de thikhala Hindi jangbo ang bukin thikhabo thima nangma. गाइस, फर्स्ट टाइम आप लोग मेरा चैनल में आने के लिए बहुत बहुत वेलकम। और आज हम आप लोग को एक गाना सुनाने वाला है, दो तीन लाइन सुनाने वाला है, खुद का गाना है, सब कुछ मेरा ही है। आप लोग मेरा लैंग्वेज को, मेरा गाना को समझ में नहीं आने से भी हमारा आवाज़ को और गाने का तरीका आप लोग को मालूम होगा। आप लोग भी गाना सुनता ही होगा। मेरा आवाज़ तो ऐसे भी अच्छा नहीं, आप लोग सपोर्ट करेगा तो हम भी और भी ट्राई करेगा और दूसरा गाना भी बनाने के लिए भी और ट्राई करेगा। हिंदी गाना भी हम बाद में बनाने के लिए ट्राई करेगा। Lugurao, ang Hindi gan bo yohon ang mane rep mane ang kosis khlainang, nisin khlai dada nisibo support khlaipha. Dai thikhade ang gan rajab rak khna re handao, line magen matham lai khlaihi. Ning khe ang baohi, ning khe ang baohi, ani kha gibir jadu, ani kha gibir jadu, ning khe baohi ang kha gibir jadu ang. Haphai gajaiha dongba ang ning jang, ning khe wainso wainsohi dongba ringyang, dongba ringyang. Ibu habsaoha gini jang dongbaha, khaja mini dongma, khaja mini dongma. Jini ibu habsaoha bisli dongthaosi, ani khani saomibo ning ning ani se, ning ning ani se. Ho, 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 ho. ओके, कैसे लगा मेरा गाना को? और ये तो म्यूजिक नहीं है, हम ऐसा भी गा दिया। तो ठीक है, आप लोग कमेंट में ज़रूर बताना कैसे लगता है, ये गाना अच्छा हो सकता है कि नहीं। ठीक है, ओके, बाय बाय।